Aaniin. Iniw nandonan. Nako men siyangkinen tanen iniw opiniin. Ahaw, en tanen migenen. Ambe, nashke naa batumbanen. Nashke. Oo. Gegoo omaa nindoozhitoon. Oo. Giga-gikinoo'amoon ezhichigaadeg. Oo, giwii-gikinoo'amaw ina ezhichigaadeg? Ahaw. Nashke. Gidoopiniim ga batumbanen. Omaa, omaa, nashke. Omaa go inga-atoon. Giga-gikinoo'amoon ezhichigaadeg o'ow. Ahaw. Gidaa-minjiminaan ina o'ow? Imaa. Imaa minjiminan. Mii na go gwayak? Mashkawinan. Gaawiin niin. Iwidi inaakonan. Ahaw. Gaa-badakideg inga-baashkizaan. Gaawiin igo, gaawiin ina wiikaa indizhichige. Oo. Nashke. Nashke iniw opiniin. Oo. Gigiizhi-atoonan ina iniw? Gaawiin. Gaawiin. Omaa gaye inga-atoon opin. Buka omaa inake niga. Mageja tek. Naa? Mii dash omaa ge-izhi-gaanjweba'aman iwidi. Mashkawinan. Inga-gaanjweba'aan. Waa, geget gimashkawizii. Oo, naa. Miinawaa dash iw inake gidaabajitoon ako o'ow. Gii-ayaan ko tagi bi. Ge-izhi wen ki ki shai ba gak. Ahaw. Omaa inake ki ti ja tong ki. Ahaw. Ki sising. Ahaw. Mii omaa inake giga-izhi-ziiginaan odaanaang. O'owe dash, o'owe giga-biimskonaan, o'owe giga-doodam. Mii go ge-doodaman. Apii giga-wiindamoon. Oo. Bekaa, gaa mashi. Oo. Mashkawinan. Omaa ge-izhi-biinji-ziiginamaan o'ow. Oo. Gaa mashi. Mii go ge-izhichigaadeg. Oo, mii. Gaye dash opin agoozid. O'ow dash. Ngana. Biimskowebinan. Inga-biimskowebinaan. Enigok. Enigok. Nashke. Eya'. Apane na iniw? Dibi naa apane. Howa, gichi-bimide gidoopiniim. Howa. Nashke wagi tu nanto. Sagi bat, gii-bi-nooji'ag. Giwaabamin. Ahaw, miinawaa giga-waabamin. Giga-naanaagadawendam aabajitooyan. Ahaw. Gaawiin geyaabi inga-aabajitoosiin omaa nishtigwaaning. Da-baashkide gishtigwaan. Haw, giga-waabamin miinawaa. Ahaw.